مسجد نی گلی ہے، اتھا راہ جانا، اس نے راستے وچ سجاوٹ کیتی گئی ہے۔ اے جڑی مسجد ہے اوہ جامع مسجد ہے، بالکل ہی بازار نے سینٹر ہی موجود ہے۔ تے اتھا تساں اگر چیک کرو، اتھا لائٹنگ بھی ہے، اس تو بعد اتھا لڑیاں شڑیاں بھی لٹکائیاں گئیاں، اس اپر چھت بھی ہے، بہت ہی خوبصورت اتھا چھت ہے۔ کیا کری رہے ہو؟ کم۔ کیا کم کری رہے ہو؟ پھجیاں لانے ہو۔ پھجیاں لائی رہے ہو؟ جی۔ کتنے دیہاڑے گئے تساں کی اتھا کم کرنیاں؟ دیہاڑے گئے 10، 15۔ 10، 15 دیہاڑے۔ تے راتی کم کرنے ہو، دیہاڑی بھی کرنے ہو؟ دیہاڑی بھی، راتی بھی۔ راتی کتنا ٹائم کرنے ہو کم؟ دیہاڑی 9 بجے دی کرتے دیہاڑی۔ سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نی حفظ و ایمان چ ہوسو۔ دوستو، آج اک واری میں پھر تساں نی خدمت وچ حاضر ہاں، ایک نئی ویڈیو کنی تے، ایک نئی جا کنی تے حاضر ہاں۔ جیسا کہ تساں پتہ ہی ہے، یہ دن جڑے عید میلاد نبی نے دیہاڑے، تے ہر طرف جڑا ہے، تساں لائٹنگ وغیرہ نظر اچھنی ہوسی، ہر گلی، ہر چوارا، ہر بازار جڑا ہے، وہ لائٹنگ نال سجیا ہوا ہے۔ تے اس ویلے جے میں موجود ہاں، وہ ہے ایک نیا بازار ہے۔ تے پچھلے دنوں تساں چیک کرایا سی، خادم آباد بازار نی جڑی لائٹنگ سی، وہ چیک کرائی سی ہے۔ تے اج تساں لائٹنگ چیک کراساں، چھتروہ بازار نی چیک کراساں۔ تے اتھا جڑی لائٹنگ ہوئی ہے، اتھا بھی کافی خوبصورت لائٹنگ ہوئی ہے۔ اگر میں چیک کراں یا تساں باہاں، تے چھتروہ بازارے چ جڑا ہے نا، خادم آباد نے مقابلے جڑی ہے لائٹنگ ہوئی ہے، بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے۔ اے میں کسے نی ویڈیو تکی تے کسے نا فوٹو تکی تے اتھا بازار وچ آیا ساں، تے میں سوچیا تساں کی چیک کرائی اوڑاں چھتروہ بازار نی لائٹنگ، کیاں کہ کافی دوست حضرات جڑے چھتروہ نے، وہ بھی آؤٹ آف کنٹری رہنے، یو کے رہنے، ہور باہر ملکاں رہنے، اور پھر اپنے بازاراں کی، اپنے علاقے کی تکنا پسند کرنے۔ تے جلنے آج تساں کی چیک کرانے چھتروہ بازار جڑی لائٹنگ ہوئی عید میلاد نبی نے سلسلے وچ، اور تساں کی چیک کرانے۔ تساں تکو تے سامنے تساں نظر اچھنا ہوسی ہے مین گیٹ۔ اس مین گیٹ سو اگے انٹری مارنے جاؤ، تے تساں کی اپر چھت نظر اچھنا ہوسی جھنڈیاں نا۔ اس نے اندر لائٹاں شائٹاں وی نصب ہیاں۔ اس نے نیچے اگر تساں تکو تے اے لائٹاں گول پھرنیاں تے بلوچ روڈ بنی رہے نیچے، ہر رنگ نے اتھے لائٹاں اسی چ موجود ہیاں۔ تے باقی اگے تساں جانے جاؤ تے بہت ہی خوبصورت بازار وچ لائٹنگ ہوئی ہے۔ تے اے لائٹنگ جڑی ہے بازار، ساڑے بازار وچ وی نہیں ہوئی ہے، خادم آباد وچ، کیونکہ اتھا جڑے پہاڑ وغیرہ انہاں زیادہ سجائے۔ تے اتھا وی اگے چیک کرساں جے میں گیا نا، تے اتھا وی انشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بازار انہاں سجایا جا، اتھا سٹارٹنگ ہوئی ہے۔ تے باقی اگے جلساں چیک کرساں اس بازار چ ہور لائٹنگ کس طرح نی ہوئی ہے۔ ماڑے دوستو، تساں اتھا تکی سکنے ہو، عید میلاد النبی نے سلسلے چ تیاریاں جاری ہیں۔ اتھا ایک چھوٹا بچہ بھی کم کری رہیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ فیضان۔ فیضان، کیا کری رہے ہو؟ کم۔ کیا کم کری رہے ہو؟ پھجیاں لانے ہو۔ پھجیاں لائی رہے ہو؟ کتنے دیہاڑے گئے تساں کی اتھا کم کرنیاں؟ دیہاڑے گئے 10، 15۔ 10، 15 دیہاڑے۔ تے راتی کم کرنے ہو، دیہاڑی بھی کرنے ہو؟ دیہاڑی بھی، راتی بھی۔ راتی کتنا ٹائم کرنے ہو کم؟ دیہاڑی 9 بجے دی کرتے دیہاڑی۔ دیہاڑی کتنے بجے اچھنے ہو؟ 4 بجے۔ تے راتی کتنے بجے جانے ہو؟ راتی، 9 بجے؟ 9 بجے۔ تے سکول بھی جانے ہو؟ جی۔ سکول حاضری پوری دینے ہو؟ جی۔ اس تو بعد مسجد بھی جانے ہو؟ جی۔ تے اس تو بعد پھر اتھے اچھنے ہو؟ جی۔ عصر نے ٹائم نماز شماز پڑھی دا ہے؟ جی۔ نمازاں بھی پڑھنے ہو کونی؟ جی۔ جی ماڑے دوستو، تساں بازار نا ویو چیک کریا۔ جی ماڑے دوستو، تساں بازار نا ویو چیک کیتا ہے، لائٹنگ چیک کیتی ہے، بہت ہی خوبصورت ویو سی۔ ساڑے نال ساڑے بھرا وقار بھائی شامل ہوئے۔ تے انہاں نا وی اک اپنا چینل ہے، یوٹیوب چینل۔ کیا ناں ہے تساں چینل نا؟ وقار پردیسی۔ وقار پردیسی۔ سب سے پہلے تساں کی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، تے کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ شکر ہے جی، ٹھیک ٹھاک جی۔ تے بڑی خوشی ہوئی ہے تساں نال ملی تے۔ بڑی مہربانی ہے جی، جڑا تساں اساں کی اس قابل سمجھی تے اساں نا انٹرویو گھنن لگے ہو جی۔ اور نہ جی، اس طرح نہ کرسو۔ تے باقی ساڑے بازار نی لائٹنگ جو چیک کیتی ہے، کافی خوبصورت بازار سجیا ہویا ہے میلاد نے سلسلے وچ۔ تے خادم آباد بازار اساں اتھے زیادہ لائٹنگ ہونی، تے می لگنی ہے اتھے خادم آباد سوں بھی زیادہ لائٹنگ ہونی۔ راشد بھائی، جنوں اس طریقے نال ہویا کہ میلاد تو تقریباً 2 ہفتے پہلے سارے اس چھترو بازارے کی اپرے کولو کنی نیچے جیاں پورے بازارے کی سفیدی کرائی گئی۔ چودھری شاہد پاشا ہے، انہاں نے پورے بازارے کی سفیدی کرائی گئی۔ دیہاڑی اچھو تکو تے پورا بازار تساں کی دسنا ہے، پچھان ہی نہیں ہونا جے چھترو بازار آ۔ اس نی ہن لائٹنگ بھی ہے، لائٹنگ بھی بہترین ہوئی وی۔ او بھی تساں جسو نیچے لائٹنگ بھی اس نی تکسو۔ تو اور جیہڑی مزید ویڈیو ہے، او جلے آں نیچے اتھا بنانے آں۔ کوئی کمیٹی ہے کہ جیہڑی کم کری ہے، کیا سسٹم ہے اس طرح؟ کچھ بندے اپنی مدد آپ نے تحت کم کرنے، کچھ کمیٹی بنتی بھی۔ او ہن جسو راجیاں نے، ویڈیو اتھا نی بناسو، تو اتھا نی اک راجیاں نی کمیٹی بنتی ہے، تقریباً 15-20 مڑے۔ او آپو کم کرنے، مڑی انگلینڈ تو انہاں کی پیسہ بھی آئی جانا۔ تو او اپنی مدد، ادھر اپر جیہڑا بازار ہے، اتھے اپنی مدد آپ نے تحت کم کرنے، جیہڑا نچلے بازار ہے، اتھے نی کمیٹی بنتی بھی۔ تے ہور شاہد پاشا انگلینڈ تو آئے ہوئے، او بھی کافی خرچہ کری رہے۔ جیہڑی اے اپر لائٹنگ لگی ہوئی، چودھری شاہد پاشا صاحب نے انہاں اپنی کمیٹی ہے، مدد۔ اپنی مدد اپنے تحت انہاں جیہڑی اے لائی ہوئی۔ تے کجھ بازاراں، کجھ علاقے جیہڑے نا، اتھے جیہڑے دکاندار ہونے نا، او بھی اپنے طور پر پیسے اکٹھے کری تے اس طرح تقریباً کرنے، تے اس طرح کوئی سسٹم چھترو ہے؟ بازار ہی ایہہ گل ہے، پر تکسو نا جیہڑیاں بھی دکاناں آئیاں سامنے تے جیہڑے دکاندار ہیں، انہاں اپنی مرضی نال لائٹنگ لائی وی۔ کچھ دکاندار مارے خیال ہی چند ہوسن جنہاں نہ لائی وی سی، اکثریت بازارے لگی وی۔ تے کل ایہہ 11 ربیع الاول ہے، تقریباً پورے چھترو بازار ہی کل لائٹنگ تساں بھائی سکتے ہو۔ اساں اج بھی ویڈیو بنا لے آں، اساں تساں کی ریکویسٹ کرساں، کل اچھو، اگر کل نہ اچھو، پرسوں اچھو، ویڈیو بناؤ۔ پہلا نمبر، اس نے کوئی شک نی گل کونی، خادم آباد ہی جانا۔ دوا جیہڑا نمبر آ، او تساں تکی سکنے ہو سیاکھ پوٹھہ تے ہور جیہڑے ایریے چ، او تساں چھترو بازار کی دئی سکنے ہو، کیونکہ اتھاں نے لوگ بھی بہت محنت کرنے۔ تساں لائٹنگ تو بعد ویڈیو اتھاں نی اچھی تے انٹرویو کنیا تے تساں نمبر آپو پوزیشن کنسو، کیاں کہ تساں ساریاں ایریاں نی ویڈیو بنائی۔ سیاکھ نی مارے خیال نہیں بنائی نے، تے خادم آباد تے ہر واری ٹاپ اپر ہے نا۔ تے چھترو نی ہن اگے ویڈیو بنا۔ اے تاں عوام ساری فیصلہ کرسی جیہڑی ویڈیو تکنی پئی ہے کہ اس علاقے کی کتنا نمبر ہوتے ہیں لائٹنگ نے لحاظ نال، سجاوٹ نے لحاظ نال۔ کیاں کہ اتھے نے لوگ بڑی محنت کرنے دے، گل تساں نی صحیح ہے، کیاں کہ جنوں چودھری شاہد پاشا صاحب ہور آئے، انہاں نی موجودگی وچ بہت چنگی لائٹنگ بھی ہوئی تے سفیدی ہوئی، پورا چھترو ہن پچھان ہی نہیں ہونا کہ او چھترو آ۔ میں آخنا ہن میں تاں آیا ساں اپنے طور پر ویڈیو بنانا ساں، تو میں ہن آخنا ساڑے نال شامل ہو، تو اج تساں ہی ساڑے نال بازار نا وزٹ کراؤ۔ بڑی بڑی مہربانی جی، کوئی مسئلہ نہیں، اساں حاضر آں، اچھو جلے آں، پورے بازارے نا وزٹ کرنے آں۔ تے نالے جیہڑے ناظرین تکنے لے وقار پردیسی نا جیہڑا چینل ہے، اس کی بھی چیک کرسو۔ ہاں جی، کیاں کہ انہاں اتھا پورے چھترو نیاں ویڈیو لائیاں، بازار نیاں، تساں اگر میلاد نیاں ویڈیو تکنیاں تو ضرور انہاں چینل جاؤ تے وزٹ کرو، تساں کی ویڈیو ملسی۔ اک گل ہے، جیہڑے راشد بھائی ہور ویڈیو لانے، اساں انہاں کی نہ پجی سکنے، پر تھوڑی ہمیں گزارا کری سکنے آں۔ اور نہ پر راشد بھائی، اساں تساں اساں سارے بھرا ہوئے آں۔ او گل تے صحیح ہے، ایک دوے نال جتنا تعاون کرنے آں، ہوسی، تعاون نال ہی سب کچھ ہونا۔ چلو جی، مزید جیہڑی ویڈیو چلو جی، ساڑے نال شامل ہوئی جاؤ، بازار نا پورا ویو تکنا آ۔ تے اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں، ایک گلی موجود ہے، تساں گلی اگر تکو تے اے مسجد نی گلی ہے، اتھا راہ جانا، اس نے راستے وچ سجاوٹ کیتی گئی ہے۔ اے جیہڑی مسجد ہے اور جامع مسجد ہے، بالکل ہی بازار نے سینٹر ہی موجود ہے۔ تے اتھا تساں اگر چیک کرو تے لائٹنگ بھی ہے، اس تو بعد اتھا لڑیاں شڑیاں بھی لٹکائیاں گئیاں، اس پر چھت بھی ہے، بہت ہی خوبصورت اتھا چھت ہے۔ تے اے جامع مسجد ہے نا؟ میں صحیح بایا جی؟ جی، جی، بالکل صحیح بایا نے۔ تے اتھا کتنے ایک ہوئی جانے جمعے پر نمازی؟ جمعے پر تقریباً مسجد، پونی مسجد ہوئی جانی، تے عیدیاں شیدیاں وی ہن اس مسجد فل ہوئی جانی۔ کتنے ایک مطلب بندے آئی جانے اس مسجد دی؟ تعداد ٹھیک ہوئی جانی، ویسے جمعے تکیا جا تے 300-400 بندہ ہوئی جانا، تے جلے عید ہووے اولا خوشی نے ٹائم ہونا، اولا بندے زیادہ اکٹھے ہوئی جانے، 700-800 بھی ہوئی جانا۔ تے اتھا ہور کوئی مسجد بھی ہے، جامع مسجد اتھا؟ اتھا ایک جتھوں تساں اپر اچھنے ہو، اتھا بھی، او بھی جامع مسجد ہے، اتھا بھی جمعہ بھی پڑھیا جانا، تے ایک نیچے مسجد ہے، او بھی ہے، اتھا بھی جمعہ پڑھیا جانا۔ اس وجہ سے اتھا مطلب تعداد تھوڑی ہونی ہے؟ جی، بالکل ہی ہے۔ کیونکہ ساڑے اتھا خادم آباد جیہڑی ہے نا، کیا جامع مسجد ہے، اتھا کافی ہونا ہے، بندے ہونے، رش ہونا اتھا ہے۔ جیہڑیاں چھترو وچ ایاں ترے جگہ جمعے پڑھے جانے، اس وجہ تعداد درمیانی درمیانی ہونی۔ تو باقی ہن جلنے آں مسجد نے اندر بھی، جامع مسجد نے، کیونکہ اتھا اس نی گلی اگر اتنی خوبصورت سجائی گئی تو مسجد بھی یقیناً خوبصورت سجائی گئی ہوسی۔ اس ویلے اساں مسجد نے اندر داخل ہوئی گئے ہاں۔ سامنے اس مسجد نا ناں لکھیا ہے، اپر لکھیا جشن عید میلاد النبی، نیچے لکھیا مسجد نا ناں سلطانیہ جامع مسجد چھترو، اے اس نی لائٹنگ ہے۔ تے باقی اے سائیڈ پر لائٹنگ ہے۔ مسجد نا فرنٹ سائیڈ تکو، بہت ہی خوبصورت لائٹنگ ہوئی ہے، اتھے سجاوٹ ہوئی ہے۔ تے کیاں کہ اج کل جیہڑا میلاد پر زیادہ تر لائٹنگ ہی چلنی ہے، دوا سسٹم گھٹ ہی ہے، تلے شلے آلا، لڑیاں شڑیاں آلا۔ کیاں کہ رات ہی اگر تساں تکو اسی، تساں دوروں دوروں تکی سکنے ہو کہ کیہڑی جگہ کیہہ جی سجاوٹ ہوئی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اساں بازار تے تکیا، اساں سجاوٹ تکی ہے، تے ہن اساں اگے آئی گئے آں، بازار سوں نکلی تے عید گاہ وچ آئے، عید گاہ نے علاقے وچ آئی گئے آں، اتھاں نی اساں سجاوٹ چیک کرسو، تے پر اتھے اساں تکیا ہے پارک، پچھے نظر اچھنا پیا، تے اتھے پارک شارک بنتا، اتھے یا لائٹنگ آف ہے، تے باقی اگے تساں چیک کرو، ادھی لائٹنگ آف ہے تے ادھی آن ہے۔ کیہہ وجہ اس نی؟ اصلی گل ہے راشد بھائی، اے جیہڑی لائٹنگ ہے نا، اے عشاء تو بعد آن کرنے۔ اس دن میں ویڈیو بنانے تے ایہے روٹین سی، ادھی لائٹنگ آن سی، ادھی بند سی، ناں کو میں پچھیا تے آنے اساں لائٹنگ عشاء تو بعد ہی ہے رکھیا ہویا سسٹم، مڑے ہونے کوئی سامان اگے پچھے ہونا تے عشاء نا جیہڑا ٹائم ہے نا، او صحیح آ نا، نماز شاز مڑے پڑھی تے اس تو بعد لائٹنگ آن کرنے۔ تو اس کا مطلب ہے کل پراپر ساری آن ہوسی ہے لائٹنگ؟ جی، جی، کل تقریباً پوری لائٹنگ آن ہوسی۔ اتھا اچھی تساں کی میں آخیا ویڈیو بنایا ہی، تاکہ کل انشاءاللہ اے پوری لائٹنگ چھترو نی جیہڑی اپر بازارے چ وی جیہڑی تھوڑی مچ کم رہی گیا نا، او وی کل جیہڑا ہے نا کم مکمل ہوئی جاسی۔ کل تساں اچھیا، اتھا نی ویڈیو بنایا ہے۔ اساں ہن کل کتھا اچھنا ہوسی، ہن ساڑا ہور کی پڑھائی ہوسی ہے، او انشاءاللہ۔ گل تے صحیح ہے، تساں مصروف ہو، تساں نہ آئی سکنے۔ چلو اساں ویڈیو بناساں، جیہڑے تساں نے ناظرین تکنے لے، وقار پردیسی نے چینل آ، اس اپر ضرور وزٹ کرے، ویڈیو اتھا چیک کرنا۔ او جیا وقار پردیسی نے چینل تکیا نے، جیا راشد بھائی نے پر تکیا نے، ایک ہی گل ہے۔ کیا خیال ہے؟ جی، بالکل صحیح فرمائی رہے ہو۔ اس عید گاہ نے ایریا چ موجود ہاں، تے اتھا دسیا سی کہ پارک وی بنتا ہے، پر اتھا لائٹنگ نہیں آن ہوئی رہی ہے، یا کوئی مسئلہ چلی رہیا سی، ہن اتھا لائٹنگ آن ہوئی گئی ہے۔ تے اساں تک بہت ہی خوبصورت پارک اتھا بنتا ہے، بوٹے شوٹے وی پے ہوئے اتھے۔ اے اتھا انہاں پارکاں نے اندر نصب کیتے جاسن، کچھ نصب ہے مین گیٹ پر، گلی وچ نصب ہے، تساں تکی سکنے ہو۔ تے باقی کچھ ادھر نصب ہے، تے باقی اے تساں گلی جائی رہی ہے اندر۔ تے او بوٹے شوٹے جیہڑے پے وے، او انہاں ایریاں اچ نصب ہوسن۔ اجا ہک دن رہنا، اے اج کم کرسن، تے فر تساں تکسو تاں انشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگسی۔ اس نے اندر فوارہ وی ہے، گول ٹرن ہے اس نے اندر، تے فر تساں جائی سکنے ہو۔ تے اے گول پھرو نا لائٹاں، اے فوارہ ہے، اجا آن نہیں ہے۔ تے باقی اتھا بڑیاں لائٹاں وی لائیاں جاسن تاکہ روشنی ہوئے، تے خوبصورت خوبصورت سارا کچھ نظر اچھے۔ اتھا ماربل شاربل کوئی چپس وغیرہ سٹی جائی رہے سے۔ تے خوبصورت اسی بنایا جاسی ہے۔ اجے پوری لائٹنگ نہیں آن، کیونکہ لائٹنگ نا مسئلہ چلی رہیا ہے۔ تے انشاءاللہ اگر موقع ملیا تے کل وی تساں کی اس ایریے نا، عیدگاہ نا، باقی بازار نا اگر ہوئی سکیا تے وزٹ تساں چیک کراساں۔